ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܥܒܪܐ ܕܝܗܘܐ 38، ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܒܘܬ ܦܬܓܡܐ. ܗܘ ܕܝܠܗ ܚܕ ܟܘܢܫܐ، ܚܕ ܓܡܥܬܐ ܕܚܒܪ̈ܐ ܡܢ ܐܣܛܘܟܣ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܠܚܕܕܐ، ܩܐ ܝܗܒܠܬܐ ܚܕ ܡܥܢܝܐ، ܡܕܥܬܐ ܚܕܐ ܬܚܡܢܬܐ. ܘܦܝܫܠܗ ܩܪܝܐ ܦܬܓܡܐ. ܗܘ ܟܘܢܫܐ ܕܡܠ̈ܐ ܝܢ ܚܒܪ̈ܢܐ ܝܢ ܚܒܪ̈ܐ ܝܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܝܢ ܨܘ̈ܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܡܢ ܐܣܛܘܟܣ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܡܡܠܠܗ ܠܚܕܕܐ، ܩܐ ܝܗܒܠܬܐ ܕܚܕ ܡܥܢܝܐ ܡܫܪܟܐ ܝܢ ܫܘܬܦܐ ܒܝܠܗ، ܩܪܝ ܠܢ ܦܬܓܡܐ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܐܬܚ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܨܚܚܐ ܕ11، ܒܬ ܚܙܚ ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܫܪܚ ܠܗ ܗܘ ܦܬܓܡܐ، ܡܕܥܪܚ ܠܗ ܐܢ ܐܣܛܘܟܣ̈ܐ، ܐܢ ܚܒܪ̈ܐ، ܐܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ، ܟܠ ܚܕ ܠܫܪܫܐ ܝܢ أصل ܕܝܗ، ܘܚܙܚ ܡܘܕ ܓܪܐ ܛܥܘܠܐ ܝܢܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܬܓܡܐ. ܘܐܗܐ ܣܥܘܪܘܬܐ ܕܫܪܝܬܐ ܕܦܬܓܡܐ، ܝܥܢܝ ܡܕܥܪܬܐ ܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܐ ܕܓܘܗ، ܟܠ ܚܕ ܠܫܪܫܐ ܕܝܗ ܘܡܕܥܬܐ ܒܘܬ ܓܪܐ ܕܝܠܗ ܛܥܘܠܐ، ܕܘܟܐ ܕܝܠܗ ܫܩܝܠܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܬܓܡܐ. ܐܗܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ analysis ܓܪܡܛܝܩܝܬܐ ܐܢܐ ܒܩܪܝܐ ܝܘܢ. ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܫܪܝܬܐ ܓܪܡܛܝܩܝܬܐ. ܐܗܐ ܫܪܝܬܐ ܓܪܡܛܝܩܝܬܐ ܟܐ ܗܘܝܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܒܝܕܥܬܐ ܕܗܝܝܘܬܐ ܘܐܕܫܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܘܗ، ܘܓܪܐ ܕܐܝܬܠܗ ܗܘ ܚܒܪܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܓܘ ܦܬܓܡܐ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܫܡܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܣܘܥܪܢܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܫܘܡܗܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܚܠܦܫܡܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܥܠܡܠܬܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܐܣܪܐ ܝܠܗ. ܗܢܐ ܘܕܐܢ ܒܐܢܝ ܐܣܛܘܟܣ̈ܐ ܕܡܡܠܠܗ ܝܠܗ. ܘܐܢ ܫܡܐ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܓܢܣܗ ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܢܝܢܗ، ܝܥܢܝ ܕܟܪܢܝܐ ܝܠܗ، ܢܩܒܬܢܝܐ ܝܠܗ، ܚܕܢܝܐ ܝܠܗ، ܣܓܝܐܢܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܝ ܕܘܟܐ ܐܝܬܠܗ ܓܘ ܦܬܓܡܐ، ܝܥܢܝ ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ، subject، فاعل، ܝܢ ܚܫܘܫܐ ܝܠܗ، مفعول، object. ܐܝܢܐ ܐܢ ܣܘܥܪܢܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܒܐܢܝ ܦܪܨܘܦܐ ܝܠܗ، ܘܒܐܢܝ ܙܒܢܐ ܝܠܗ. ܟܠ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܟܠ ܐܗܐ ܣܥܘܪܘܬܐ ܝܠܗ analysis ܓܪܡܛܝܩܝܬܐ. ܠܐܟܐ ܒܕ ܝܗܒܢ ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܦܬܓܡ̈ܐ، ܘܕܐܟܝܘܬܐ ܕܫܪܝܬܐ ܓܪܡܛܝܩܝܬܐ ܕܝܗ. ܩܕ ܗܘܝ ܛܘܦܣ̈ܐ ܩܬܢ. ܐܝܬܠܢ ܦܬܓܡܐ ܘܚܒܪܐ، ܒܬ ܫܩܠܚ ܚܒܪܐ ܚܒܪܐ ܕܦܬܓܡܐ، ܘܒܕ ܝܗܒܚ ܠܗ analysis ܕܝܗ، ܒܥܒܕܚ ܠܗ، ܒܫܪܚ ܠܗ، ܒܡܬܚ ܠܗ ܚܙܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܘܡܘܕ ܓܪܐ ܛܥܘܠܐ ܝܠܗ. ܦܬܓܡܐ ܩܕܡܝܐ ܐܝܬܠܢ: ܣܪܓܘܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܐܓܪܬܐ ܩܐ ܐܚܘܢܗ. ܣܪܓܘܢ ܫܡܐ ܩܢܘܡܝܐ ܝܠܗ، ܕܟܪܢܝܐ، ܚܕܢܝܐ ܝܠܗ، ܘܝܠܗ ܓܪܗ ܥܒܘܕܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܬܓܡܐ ܛܥܘܠܐ ܝܠܗ ܓܪܐ ܕܥܒܘܕܐ. ܫܘܠܗ ܝܠܗ ܥܒܘܕܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܣܘܥܪܢܐ. ܣܘܥܪܢܐ ܕܐܢܝ ܦܪܨܘܦܐ؟ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ، ܚܕܢܝܐ، ܕܟܪܢܝܐ، ܗܘ ܝܥܢܝ. ܒܙܒܢܐ، ܒܐܢܝ ܙܒܢܐ ܝܠܗ؟ ܒܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܣܘܥܪܢܝܐ. ܐܓܪܬܐ ܝܠܗ ܫܡܐ ܓܢܣܢܝܐ، ܢܩܒܬܢܝܐ، ܚܕܢܝܐ. ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܓܪܐ ܕܝܠܗ ܛܥܘܠܗ ܐܗܐ ܫܡܐ؟ ܝܠܗ ܚܫܘܫܐ، مفعول به، object. ܩܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܩܐ؟ ܩܐ ܝܠܗ ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ، حرف جر، preposition. ܐܚܘܢܗ، ܐܚܘܢܐ ܓܢܗ ܫܡܐ ܓܢܣܢܝܐ، ܕܟܪܢܝܐ، ܚܕܢܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܐ ܗܐ ܝܠܗ ܚܠܦܫܡܐ ܩܢܝܐ ܠܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܚܕܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ. ܕܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܩܢܝܐ؟ ܐܗܐ ܚܠܦܫܡܐ ܠܡܢܝ ܝܠܗ ܒܪܡܙܐ؟ ܠܣܪܓܘܢ. ܐܚܘܢܐ ܝܠܗ ܕܣܪܓܘܢ. ܝܥܢܝ ܡܪܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܣܪܓܘܢ. ܩܢܝܘܬܐ ܝܠܗ ܕܣܪܓܘܢ. ܣܪܓܘܢ ܕܝܠܗ ܐܘ ܥܒܘܕܐ ܕܐܗܐ ܦܬܓܡܐ. ܦܬܓܡܐ ܕܬܪܝ ܐܝܬܠܢ: ܩܛܘ ܕܦܢܐ ܚܠܐ ܚܕ ܥܩܘܒܪܐ. ܩܛܘ ܫܡܐ ܓܢܣܢܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܚܕܢܝܐ ܝܠܗ، ܘܠܐܟܐ ܡܘܕܝ ܓܪܘ ܝܠܗ ܛܥܠܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܬܓܡܐ؟ ܝܠܗ ܥܒܘܕܐ. ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܐܗܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܫܘܠܐ ܐܚܪܢܐ، ܝܠܗ ܡܠܘܬ، ܣܒܒ ܐܝܬܠܗ ܐܚܪܢܐ ܠܗ ܡܠܘܬ. ܡܠܘܬ ܝܠܗ، مضاف ܝܠܗ. ܕܠܬ ܕܦܢܐ، ܕܠܬ ܝܠܗ ܐܣܪܐ ܕܡܠܘܬܘܬܐ. ܦܢܐ ܫܡܐ ܩܢܘܡܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܚܕܢܝܐ، ܠܗ ܡܠܘܬ. ܠܗ ܡܠܘܬ. ܚܠܐ ܣܘܥܪܢܐ ܝܠܗ. ܩܐ ܐܢܝ ܦܪܨܘܦܐ؟ ܬܠܝܬܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܚܕܢܝܐ، ܗܝ. ܒܐܢܝ ܙܒܢܐ ܝܠܗ؟ ܒܙܒܢܐ ܕܕܥܒܪ ܦܫܝܛܐ. ܚܕ ܫܘܡܗܐ ܡܢܝܢܝܐ ܫܪܫܝܐ. ܚܕ ܥܩܘܒܪܐ ܫܡܐ ܓܘܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܚܕܢܝܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܓܪܘ ܠܐܟܐ؟ ܝܠܗ ܚܫܘܫܐ. ܩܐ ܡܢܝ ܚܠܐ ܩܛܘ؟ ܩܐ ܥܩܘܒܪܐ. ܡܢܝ ܚܠܐ ܥܩܘܒܪܐ؟ ܩܛܘ. ܦܐܘ ܕܝܠܗ ܒܩܝܡܐ ܒܕܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ ܕܚܠܬܐ ܝܠܗ ܩܛܘ. ܘܗܘ ܕܝܠܗ ܢܦܠܐ ܥܠܘܗ ܣܘܥܪܢܐ ܕܚܠܬܐ ܝܠܗ ܥܩܘܒܪܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܥܩܘܒܪܐ ܝܠܗ ܚܫܘܫܐ، ܩܛܘ ܝܠܗ ܥܒܘܕܐ. ܐܢ ܐܪܡܝܐ ܗܘܝ ܗܘܐ ܐܬܝܐ ܠܚܠܘܠܐ، ܒܬ ܡܒܣܡ ܗܘܐ ܪܒܐ. ܐܘܟܝ. ܐܢ ܝܠܗ ܝܕܥܐ ܬܢܘܝܐ، ܝܥܢܝ أداة شرط، أداة شرط. ܐܘܟܝ. ܐܪܡܝܐ ܫܡܐ ܩܢܘܡܝܐ، ܫܡܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܝܠܗ، ܕܟܪܢܝܐ ܚܕܢܝܐ، ܘܠܐܟܐ ܡܘܕܝ ܓܪܘ ܝܠܗ ܒܛܥܠܐ؟ ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ. ܗܘܝ ܗܘܐ ܣܘܥܪܢܐ ܒܙܒܢܐ ܕܕܥܒܪ ܥܝܕܝܐ ܕܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ. ܣܘܥܪܢܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܡܘܕܝ ܙܒܢܐ ܝܠܗ؟ ܙܒܢܐ ܕܕܥܒܪ ܥܝܕܝܐ. ܡܘܕܝ ܦܪܨܘܦܐ؟ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ. ܐܬܝܐ ܣܘܥܪܢܐ ܪܫܝܐ ܝܠܗ ܕܐܗܐ، ܐܘܐ ܣܘܥܪܢܐ ܝܠܗ ܣܘܥܪܢܐ ܡܥܕܪܢܐ، auxiliary verb. ܘܐܬܝܐ ܝܠܗ ܣܘܥܪܢܐ ܪܫܝܐ، ܐܣܟܝܡܐ ܕܫܡܐ ܚܫܘܫܐ. ܐܡܪܢ ܗܡܫܐ ܐܢܝ ܙܒܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܪܟܒܐ ܡܢ ܣܘܥܪܢܐ ܕܐܝܬܘܬܐ، ܣܘܪܥܦܐ ܒܥܕܢܗ ܘܠܦܪܨܘܦܐ، ܥܡ ܪܫܝܐ ܕܝܗ ܒܗܘܐ ܓܘ ܫܡܐ ܚܫܘܫܐ، ܓܘ ܐܣܟܝܡܐ ܕܫܡܐ ܚܫܘܫܐ. ܐܬܝܐ. ܡܢ ܐܬܐ، ܐܬܝܐ، ܝܢ ܐܬܝܐ. ܐܘܐ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ ܐܝܬܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܫܢܝܙܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ ܘܒܬ ܚܙܚ ܡܢܕܪܫ. ܠܡܕ ܕܚܠܘܠܐ، ܠܡܕ ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ. ܚܠܘܠܐ ܫܡܐ ܓܢܣܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܚܕܢܝܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܓܪܘ ܠܐܟܐ؟ ܚܫܘܫܐ ܝܠܗ. ܗܘ ܐܬܝܐ ܠܡܘ؟ ܐܝܟܐ؟ ܚܠܘܠܐ. ܡܢܝ؟ ܐܪܡܝܐ. ܐܪܡܝܐ ܥܒܘܕܐ، ܚܠܘܠܐ ܚܫܘܫܐ. ܒܕ، ܝܢ ܚܕܟܡܐ ܟܬܒܝ ܠܗ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܒܬ، ܒܬܘ. ܝܕܥܐ ܕܥܬܝܕ ܝܠܗ. ܚܕ أداة المستقبل، ܡܚ سوف ܒܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝܐ. ܣܩܐ ܐܝܬܠܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܣܘܝܕܝܐ. shall ܓܘ ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܝܣ. ܐܘܟܝ. ܡܒܣܡ ܗܘܐ ܣܘܥܪܢܐ ܕܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܒܙܒܢܐ ܕܕܥܒܪ ܥܝܕܝܐ، ܒܬ ܡܒܣܡ ܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܘܡܒܣܡ ܗܘܐ ܡܘܕܠܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܘܥܪܢܐ ܕܥܬܝܕ. ܐܚܟܝ ܡܘܬܒܐ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܕܥܒܪ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܬܓܡܐ ܫܪܛܝܐ، ܦܬܓܡܐ ܬܢܘܝܐ، conditional sentence، جملة شرطية. ܗܕܟܐ ܒܬ ܗܘܐ. ܒܬ ܡܬܚ ܠܗ ܣܘܥܪܢܐ، ܚܙܐ ܠܢ ܡܢ ܥܕܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܐܗܐ ܐܣܟܝܡܐ ܬܪܝܢܐ ܕܣܘܥܪܢܐ ܕܥܬܝܕ، ܒܕܥܬܝܕ. ܐܘܟܝ. ܡܨܝܬܘܢ ܕܥܪܝܬܘܢ. ܡܒܣܡ ܗܘܐ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܡܘܕܝ؟ ܪܒܐ ܥܠ ܡܠܬܐ ܕܟܡܝܘܬܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܚܕܟܡܐ. ܦܬܓܡܐ ܐܚܪܢܐ: ܕܘܝܕ ܘܝܘܚܢܢ ܬܡܠ ܠܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܠܓܡܥܬܐ، ܡܣܒܒ ܠܐ ܗܘܐ ܘܠܐܟܐ. ܕܘܝܕ. ܕܘܝܕ ܫܡܐ ܩܢܘܡܝܐ ܚܕܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ، ܡܬܥܛܦܢܐ ܝܠܗ، ܘܠܐܟܐ ܡܘܕܝ ܓܪܘ ܝܠܗ ܛܥܠܐ؟ ܥܒܘܕܐ. ܐܝܐ ܘܘ ܫܩܠܚ ܠܗ ܒܨܦܝܠܐ. ܥܒܘܕܐ. ܡܬܥܛܦܢܐ ܩܡܘ؟ ܡܣܒܒ ܐܝܬܢ ܐܝܐ ܘܘ، ܐܝܬܢ ܫܡܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܘܐ ܥܛܝܦܐ ܝܠܗ ܥܠܘܗ. ܐܘܐ ܥܛܝܦܐ ܝܠܗ ܥܠܘܗ. ܘܘ، ܝܕܥܬ ܕܥܛܘܦܝܐ، أداة إضافة. ܝܘܚܢܢ، ܫܡܐ ܡܢܕܪܫ ܩܢܘܡܝܐ ܚܕܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܥܛܝܦܐ. ܐܘܐ ܡܬܥܛܦܢܐ، ܐܘܐ ܥܛܝܦܐ. ܥܛܝܦܐ ܝܠܗ ܠܡܢܝ؟ ܠܕܘܝܕ. ܘܥܒܘܕܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܝܗ ܐܘܦ ܐܘܐ، ܗܠܒܬ. ܐܝܟ ܕܝܗ ܐܘܦ ܐܘܐ ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܕܘܝܕ ܘܝܘܚܢܢ ܬܪܘܝܗܝ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܬܪܘܝܗܝ ܥܒܕܐ ܝܢܐ ܐܘܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܬܝܬܐ، ܐܘܐ ܣܘܥܪܢܐ ܕܐܬܝܬܐ. ܐܘܟܝ. ܬܡܠ ܝܠܗ ܥܠ ܡܠܬܐ ܕܙܒܢܐ. ܠܐ، ܠܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܠܐ ܝܕܥܬ ܢܦܝܐ ܝܢ ܣܪܒܐ، أداة نفي. ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܣܘܥܪܢܐ ܕܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܒܙܒܢܐ، ܡܘܕܝ ܙܒܢܐ؟ ܕܥܒܪ ܦܫܝܛܐ. ܐܬܐ ܠܗܘܢ. ܠܓܡܥܬܐ، ܠܡܕ ܩܕܡ ܝܘܕ ܣܝܡܐ. ܓܡܥܬܐ، ܫܡܐ ܓܢܣܢܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܚܫܘܫܐ. ܚܫܘܫܐ، مفعولي، من المفاعيل ܝܠܗ. ܡܣܒܒ ܡܝܡ ܝܠܗ، ܡܣܒܒ ܡܝܡ ܩܕܡ ܝܘܕ ܣܝܡܐ، ܣܒܒ ܥܠ ܡܠܬܐ ܕܥܠܬܐ. ܝܥܢܝ ܡܢ ܣܒܒ، ܩܐ ܒܘܬ ܣܒܒ، ܩܐ ܒܘܬ. ܠܐ ܘܘ، ܠܐ ܘܘ، ܠܐ ܝܕܥܬ ܢܦܝܐ ܝܠܗ. ܠܐ، ܩܡܘ ܝܠܗ ܠܐ؟ ܠܐ ܡܣܒܒ ܝܠܗ ܡܘܦܠܚܐ ܥܡ ܕܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ ܕܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܦܫܝܛܐ. ܐܚܢܢ ܚܙܐ ܠܢ ܠܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܡܘܦܠܚܬܐ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܦܫܝܛܐ. ܡܨܝܬܘܢ ܕܥܪܝܬܘܢ ܡܦܠܚܬܐ ܕܠܐ ܘܠܐ. ܘܘ، ܠܐ ܘܘ، ܣܘܥܪܢܐ ܕܐܝܬܘܬܐ ܠܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܒܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܦܫܝܛܐ. ܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܦܫܝܛܐ. ܐܢܝ ܠܐ ܘܘ ܠܐܟܐ. ܠܐܟܐ ܥܠ ܡܠܬܐ ܕܕܘܟܐ. ܥܠ ܡܠܬܐ ܕܕܘܟܐ. ܐܘܟܝ. ܡܢܝ ܫܡܛ ܠܗ ܠܐܗܐ ܩܠܡܐ؟ ܐܘܟܝ. ܡܢܝ ܫܡܛ ܠܗ ܠܐܗܐ ܩܠܡܐ؟ ܡܢܝ ܥܠ ܡܠܬܐ ܕܫܘܐܠܐ. ܫܡܛ ܠܗ ܣܘܥܪܢܐ ܠܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܒܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܦܫܝܛܐ. ܫܡܛ ܠܗ. ܗܘ ܫܡܛ ܠܗ. ܗܘ ܐܘܪܙܐ ܕܟܪܢܝܐ ܘܬܠܝܬܝܐ ܝܠܗ. ܗܐ، ܫܡܛ ܠܗ ܗܘ ܒܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܦܫܝܛܐ. ܘܥܒܘܕܐ ܛܫܝܐ. ܟܐ ܝܠܗ ܥܒܘܕܐ؟ ܠܐܟܐ ܚܒܬܢܐ. ܗܐ، ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ ܛܫܝܐ. ܘܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܐܠܗ ܐܝܐ ܗܐ ܫܡܛ ܠܗ. ܕܝܠܗ ܚܠܦ ܫܡܐ ܕܒܝܫܐ ܕܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ، ܠܐ؟ ܐܘ، ܙܐ. ܠܐܗܐ، ܠܐܗܐ. ܠܡܕ ܝܠܗ ܩܕܡ ܝܘܕ ܣܝܡܐ. ܗܐ، ܐܗܐ، ܐܗܐ. ܚܠܦ ܫܡܐ ܡܚܘܝܢܐ ܕܩܘܪܒܐ. ܐܗܐ، ܐܘܐ. ܩܠܡܐ، ܫܡܐ ܓܢܣܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ، ܚܫܘܫܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܕܦܝܫ ܠܗ ܫܡܝܛܐ؟ ܩܠܡܐ. ܡܢܝ ܩܡ ܫܡܛ ܠܗ؟ ܐܚܢܢ ܒܩܘܪܚ ܗܘ. ܗܘ ܩܡ ܫܡܛ ܠܗ. ܐܘ ܕܩܡ ܫܡܛ ܠܗ، ܛܫܝܐ ܝܠܗ ܘܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܐܠܗ، ܐܗܐ ܗܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܐܠܗ. ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܫܡܗ ܠܐ ܝܠܗ ܡܪܘ. ܓܢܣܗ ܠܐ ܝܠܗ ܡܪܘ. ܟܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܡܘܕܝ ܦܪܨܘܦܐ ܝܠܗ. ܐܘܟܝ. ܦܐ ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܠܒܬ ܚܕ ܦܬܓܡܐ ܫܘܐܠܝܐ ܝܠܗ، ܚܙܝ ܕܘܓܡܬܐ ܕܫܘܐܠܐ ܘܐܝܬܢ ܠܐܟܐ ܚܕܐ، ܐܘܐ، ܐܝ ܥܠ ܡܠܬܐ ܕܫܘܐܠܐ. ܫܘܐܠܝܐ ܝܠܗ ܘܕܘܠܗ ܐܗܐ ܐܬܐ ܕܫܘܐܠܐ. ܘܕܩܡ ܡܢܗ ܝܗܘܐ، ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܦܨܠܘܗ، ܦܬܓܡܐ ܫܪܛܝܐ ܝܗܘܐ، ܠܐ ܐܡܪܢ ܐܢ ܐܬܐ، ܐܢ ܐܬܐ ܠܗܘܢ. ܐܢ، ܐܘܟܝ، ܝܗܘܐ ܦܬܓܡܐ، ܐܢ ܐܬܐ ܠܗ ܕܘܝܕ ܒܬ ܡܒܣܡ ܪܒܐ، ܐܘܟܝ. ܐܝܐ، ܐܕܝܐ ܒܬ ܐܬܚ ܠܚܕ ܦܬܓܡܐ، ܗܢܐ، ܫܘܐܠܝܐ ܐܚܪܢܐ، ܡܢܕܪܫ، ܠܐܝܟܐ ܡܛܐ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܒܙܘܢ̈ܐ ܓܘ ܚܙܘܩܝܘܟܘܢ ܐܚܪܝܐ؟ ܚܝܫܝܬܘܢ ܗܘܐ ܚܙܘܩܝܐ ܣܦܪ، ܫܢܬܐ ܕܥܒܪܐ ܒܙܘܢ̈ܐ. ܐܝܟܐ ܡܛܐ ܠܘܟܘܢ، ܒܩܘܪܢ ܗܠ ܐܝܟܐ ܡܛܐ ܠܘܟܘܢ؟ ܠܐܝܟܐ، ܠܡܕ ܝܠܗ ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ. ܐܝܟܐ، ܥܠ ܡܠܬܐ ܕܫܘܐܠܐ. ܡܛܐ ܠܘܟܘܢ، ܡܛܐ ܠܘܟܘܢ، ܝܢ ܡܛܐ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܡܚܠܝܬܐ. ܡܛܐ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ. ܐܟܐ ܓܪܓ ܡܬܚ ܚܕ ܐܠܦ. ܚܕ ܐܠܦ. ܚܕ ܐܠܦ. ܠܐܟܐ ܡܬܚ ܠܐܟܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܕܝܘܢܐ. ܐܘܟܝ. ܡܛܐ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ، ܣܘܥܪܢܐ ܝܠܗ ܕܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܐܚܬܘܢ. ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܦܫܝܛܐ، ܠܐ ܡܬܚܡܐ. ܦܫܝܛܐ ܝܥܢܝ ܠܐ ܡܬܚܡܐ. ܥܒܘܕܐ ܟܐ ܝܠܗ؟ ܥܒܘܕܐ ܐܘܦ ܠܐܟܐ ܛܫܝܐ ܝܠܗ ܘܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܐܠܗ ܚܠܦܫܡܐ ܕܒܝܫܐ، ܚܘܢ. ܐܚܬܘܢ. ܕܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ ܐܚܬܘܢ. ܚܘܢ. ܕܝܠܗ ܕܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܣܓܝܐܢܝܐ. ܐܘܟܝ؟ ܐܘܐ ܝܠܗ ܚܠܦܫܡܐ ܕܒܝܫܐ. ܚܙܐ ܠܢ ܓܘ ܚܠܦܫܡܗ̈ܐ ܦܪ̈ܨܘܦܝܐ، ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܕܒܝܫܐ. ܐܘܟܝ. ܒܙܘܢ̈ܐ، ܥܠ ܡܠܬܐ ܕܙܒܢܐ. ܓܘ، ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ، ܚܙܘܩܝܘܟܘܢ. ܚܙܘܩܝܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܝܥܢܝ ܚܙܘܩܝܘܟܘܢ، ܫܡܐ ܓܢܣܢܝܐ، ܚܕܢܝܐ. ܚܙܘܩܝܐ ܕܟܪܢܝܐ، ܥܡ ܚܠܦܫܡܐ ܩܢܝܐ ܠܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܚܘܢ. ܠܐܟܐ ܚܘܢ، ܠܐ ܝܠܗ، ܗܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ، ܐܠܐ ܝܠܗ ܚܠܦܫܡܐ ܩܢܝܐ. ܕܥܪܝܬܘܢ ܠܚܠܦܫܡܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ. ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܛܘܠܐ ܓܪܐ ܕܚܠܦܫܡܐ ܩܢܝܐ، ܕܐܚܬܘܢ، ܛܝܒܐ ܠܘܟܘܢ. ܘܚܫܘܫܐ ܝܠܗ. ܚܙܘܩܝܐ، ܚܙܘܩܝܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܟܠܗ ܚܙܘܩܝܘܟܘܢ، ܚܫܘܫܐ ܝܠܗ. ܥܒܘܕܐ ܐܡܪܢ، ܛܫܝܐ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܐܚܬܘܢ. ܒܪܡܙܐ ܗܘܐ ܐܠܗ ܚܘܢ، ܦܪܨܘܦܐ، ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܕܒܝܫܐ. ܐܚܪܝܐ، ܫܘܡܗܐ. ܩܕܡܝܐ، ܐܚܪܝܐ، ܓܘܪܐ، ܙܥܘܪܐ، ܫܘܡܗܐ. ܐܝܡܢ ܒܬ ܐܙܝܬܘܢ ܠܡܕܪܫܬܐ؟ ܐܘܦ ܐܘܐ ܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܫܘܐܠܝܐ، ܦܬܓܡܐ ܫܘܐܠܝܐ. ܐܝܡܢ، ܥܠ ܡܠܬܐ ܕܫܘܐܠܐ. ܒܬ، ܝܕܥܬ ܕܥܬܝܕ. ܐܙܝܬܘܢ، ܣܘܥܪܢܐ ܠܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܒܙܒܢܐ ܕܥܬܝܕ، ܒܬ ܐܙܝܬܘܢ. ܥܒܘܕܐ ܛܫܝܐ ܝܠܗ ܐܘܦ ܠܐܟܐ، ܘܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܐܠܗ ܚܠܦܫܡܐ ܐܚܬܘܢ ܐܙܝܬܘܢ، ܐܘܢ ܐܙܝܬܘܢ ܝܠܗ ܚܠܦܫܡܐ، ܝܠܗ ܣܘܥܪܢܐ ܕܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܣܓܝܐܢܝܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܦܪܝܫܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܐܚܬܘܢ. ܦܐܚܬܘܢ، ܐܦܢ ܛܫܝܐ ܝܠܗ، ܐܘܐ ܝܠܗ ܥܒܘܕܐ. ܐܙܝܬܘܢ. ܘܐܗܐ ܦܨܠܐ، ܐܙܝܬܘܢ، ܐܘܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܐܠܗ. ܐܘܐ ܬܘܢ. ܐܙܬ، ܐܙܝܬܘܢ. ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܣܓܝܐܢܝܐ. ܠܡܕ، ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ. ܠܡܕܪܫܬܐ، ܫܡܐ ܓܢܣܢܝܐ، ܢܩܒܬܢܝܐ، ܚܕܢܝܐ، ܚܫܘܫܐ. ܠܐܟܐ ܗܕܟܐ ܦܪܩܚ ܡܢ ܕܐܗܐ، ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܕܦܬܓܡܐ، analysis ܓܪܡܛܝܩܝܬܐ. ܚܙܐ ܠܢ ܐܚܢܢ ܗܠ ܐܕܝܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܠܫܢܐ. ܓܘ ܨܚܚܐ ܝܢ ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ ܚܙܐ ܠܢ ܒܘܬ ܐܬܘܬ̈ܐ. ܘܚܪܬܐ ܒܘܬ ܗܓܝܢܐ، ܘܒܘܬ ܗܡܙܡܢ، ܡܠܬܐ، ܝܢ ܨܘܬܐ، ܝܢ ܗܡܙܡܢ، ܝܢ ܚܒܪܐ. ܬܡܐܡ، ܬܡܐ ܚܙܐ ܠܢ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ، ܐܝܬܠܗ ܐܣܘܪܐ ܒܕܐܗܐ، ܒܕܐܢܝ. ܚܪܬܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܬܪܝ ܝܢ ܨܚܚܐ ܕܬܪܝ، ܚܙܐ ܠܢ ܐܣܛܘܟܣܐ ܕܡܡܠܠܐ ܡܘܬܐ ܠܢ. ܠܐ، ܡܡܠܠܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܬܐ ܝܥܢܝ. ܗܡܙܡܬܐ ܚܒܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܪܒܐ ܚܒܪ̈ܐ، ܨܘ̈ܬܐ، ܗܡܙܡܢ̈ܐ، ܡܠ̈ܐ، ܘܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܢܐ، ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ. ܦܚܙܐ ܠܢ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ، ܟܡܐ ܦܨܠ̈ܐ ܝܢܐ. ܘܩܪܝܐ ܠܢ ܐܣܛܘܟܣܐ ܕܡܡܠܠܐ، عناصر الكلام، the elements of speech. ܝܢ ܣܗܡܐ ܕܝܗ، ܐܢܝ ܐܣܛܘܟܣ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܕܟܐ ܚܒܫܝ ܠܗ، ܡܪܟܒܝ ܠܗ ܡܡܠܠܐ. ܘܚܙܝܐ ܠܢ ܫܡܐ، ܫܘܡܗܐ، ܚܠܦܫܡܐ، ܣܘܥܪܢܐ، ܥܠܡܠܬܐ، ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ، ܘܐܣܪܐ. ܚܪܬܐ ܫܩܠ ܠܢ ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܒܢܘܫܗ، ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕܐܪܒܥܐ ܚܙܐ ܠܢ ܫܡܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܢ، ܐܢ ܦܨܠ̈ܐ ܕܫܡܐ، ܐܕܫ̈ܐ ܕܫܡܐ، ܓܢܣܐ ܕܫܡܐ، ܡܢܝܢܐ ܕܫܡܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܫܡܐ ܚܙܐ ܠܢ. ܚܪܬܐ ܐܬܐ ܠܢ ܠܫܘܡܗܐ، ܚܙܐ ܠܢ ܐܘܦ ܫܘܡܗܐ، ܐܕܫܗ ܘܟܡܐ ܦܨܠ̈ܐ ܝܠܗ ܘܓܢܣܐ ܕܝܗ، ܡܢܝܢܐ ܕܝܗ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܐܬܐ ܠܢ ܚܠܦܫܡܐ. ܚܠܦܫܡܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܘܟܡܐ ܦܨܠ̈ܐ ܝܠܗ ܘܠܐܟܐ ܘܬܡܐ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕܐܫܬܐ ܣܘܥܪܢܐ. ܣܘܥܪܢܐ ܕܝܗ ܚܕ ܩܦܠܐܘܢ ܝܪܝܟܐ ܡܣܒܒ ܣܘܥܪܢܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ فعل، ܝܥܢܝ verb، ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܐܣܛܘܟܣ̈ܐ ܪܒܐ ܐܠܨܝ̈ܐ، مهمة، important ܓܘ ܡܡܠܠܐ. ܐܘܟܝ. ܘܚܙܐ ܠܢ ܒܘܬ ܕܝܗ ܟܡܐ ܦܨܠ̈ܐ ܝܠܗ، ܠܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܝܠܗ، ܟܡܐ ܣܘܪܥܦܐ ܕܝܗ، ܥܩܪܐ ܕܝܗ، ܦܪܥܐ ܕܐܝܬܠܗ، ܙܕܗܐ ܕܐܝܬܠܗ، ܐܕܫ̈ܐ ܕܐܝܬܠܗ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܣܘܥܪܢܐ ܚܙܐ ܠܢ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܚܙܐ ܠܢ ܒܘܬ ܥܠܡܠܬܐ، ܟܡܐ ܦܨܠ̈ܐ ܝܠܗ ܥܠܡܠܬܐ. ܘܚܙܐ ܠܢ ܒܘܬ ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ، ܗܪ ܗܕܟ ܟܡܐ ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ ܐܝܬܠܢ. ܘܚܪܬܐ، ܐܚܪܝܬܐ ܒܘܬ ܐܣܪܐ. ܒܬܪ ܦܪܩ ܠܢ ܡܢ ܕܐܗܐ، ܐܬܐ ܠܢ ܠܦܬܓܡܐ. ܦܬܓܡܐ ܡܘܕܝ؟ ܦܬܓܡܐ ܝܠܗ ܚܕ ܩܛܥܐ، ܩܛܥܐ ܡܢ ܡܡܠܠܐ، ܩܛܥܐ. ܡܡܠܠܐ ܝܠܗ ܩܛܥܐ ܪܒܐ. جملة ܝܥܢܝ sentence، ܝܢ فقرة. ܚܕ ܒܢܕܐ، ܒܢܕܐ، فقرة. ܚܙܐ ܠܢ ܐܗܐ ܦܬܓܡܐ، ܐܝܬܠܢ ܦܨܠ̈ܐ ܦܨܠ̈ܐ ܦܬܓܡܐ. ܦܬܓܡܐ ܡܣܝܡܝܐ، ܡܪܝܡܝܐ، ܫܘܐܠܝܐ، ܬܢܘܝܐ، ܦܨܠ̈ܐ ܦܨܠ̈ܐ ܟܠܗ ܚܙܐ ܠܢ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܕܝܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ11 ܝܗܘܐ، ܚܙܐ ܠܢ ܕܐܟܝ ܐܝܓܗ ܒܫܪܚ ܠܗ ܐܗܐ ܦܬܓܡܐ ܘܡܕܥܪܚ ܠܗ ܐܣܛܘܟܣܗ ܟܠ ܚܕ ܠܟܢܫܐ، ܠgroup ܕܝܗ. ܐܘܟܝ؟ ܠܐܟܐ ܒܝܕ ܐܗܐ ܦܪܩܐ ܝܘܚ ܡܢ ܕܪܫܐ ܕܓܪܡܛܝܩܝ، ܝܢ ܕܬܘܪܨ ܡܡܠܠܐ. ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕܒܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܐܢ ܬܪܝ ܨܚܚ̈ܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܐܬܝܐ، ܬܪܝ ܡܘܕܠܐ، ܣܒܒ ܐܢ ܐܕܝܐ ܫܪܢ ܒܝܗ ܪܒܐ ܒܕ ܝܪܚܐ. ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ، ܐܢܝ ܒܬ ܚܙܚ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܥܠ ܕܐܢܝ، ܥܠ ܣܘܥܪܢܐ. ܥܠ ܣܘܥܪܢܐ ܒܘܬ ܦܪܥܗ ܟܠ ܡܬܚ ܠܗ ܒܠܘܚܐ، ܟܠ ܚܕ ܠܦܘܬ ܐܕܫܗ ܘܠܦܘܬ ܦܨܠܗ، ܘܚܪܬܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕܒܬܪ ܡܢܗ، ܗܘ 12 ܚܕ 13، ܒܬ ܚܙܚ ܡܥܢܝܐ ܕܐܢܝ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܢܝܐ. ܠܐܟܐ ܦܪܩܐ ܝܘܢ ܒܕܐܗܐ، ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܒܫܒܩܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܗܠ ܕܚܙܢܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܐܬܝܐ، ܒܛܠܒܢ ܩܬܘܟܘܢ ܥܕܢܬ̈ܐ ܗܢܝ̈ܐ ܘܟܠ ܨܠܡܬܘܬܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.